In today's Doric virtual religious service, we'll be opening in prayer by reading Musical Composition 22, followed by a reading from Paul's letters to Timothy. We'll begin with Musical Composition 22. E Maister is wir hope. To the director for the assistance o early morning. A composition to David. Almichty, my Almichty, tak heed to me. Fy did ye abandon me? E words o my transgressions are far fae my deliverance. My Almichty, I will cry oot by day, an ye dinna hear, an by nicht, an it will be nae accoontit for thochtlessness to me. But ye dwell in a pure place, e heich praise o Israel. Upo you oor faithers hoped, an ye rescued them. To you they cried oot, an they were delivered. Upo you they hoped, an they were nae dishonoured. But I'm a worm, an nae a man, a scorn o men, an a contemnable thing o fowk. Aa the een seein me derided me. They spake wi their lips, they shook their heid, sayin, He hoped upo the Maister, lat him rescue him, lat him deliver him, for he desired him. For you are the ane pullin me fae oot o the wime, my hope fae the breist o my mither. I wis cast upo you fae oot o e wime. Fae oot o e belly o my mither, ye're my Almichty. Ye should nae separate fae me, for affliction's near han, for there is naebody helpin me. Mony caffies surroonded me. Hairty bulls compassed me. They opened their moos conter me, as a lion graspin awa an roarin. As water wis poored oot, e'en aa my beens were dispersed. My hert became as beeswax, melting in the midst o my belly. My strength wis gizzent as a potsherd, an my tongue cleaved to my thrapple. Unto the stew o death ye led me. For mony tykes encircled me. A gathering o the anes acting coorse compassed me. They dug into my hands and fit. They coonted oot aa my beens, and they contemplated and looked upon me. They divided my claes into pairts to themsels, and ower my plaid they cast a lot. But you, Maister, your help should nae be far from me. Tak heed to my assistance. Rescue my sentient being fae the broadsword, and my ainly bairn fae oot o the han o the tyke. Deliver me fae oot o the moo o e lion, and fae e horns o e unicorns o my humiliation. I will describe your name to my brithers. In the midst o e assembly I'll praise you. Anes fearing e Maister, praise him. Aa egither, seed o Jacob, esteem him. Fear indeed o him aa egither, seed o Israel, for he did nae treat wi contempt, nor loathe e supplication o e poor, nor whummelt his dish fae me. And in my crying oot to him, he heard me. My heich praise is aboot you. In a michty assembly I will confess to you. My voos I will render in the presence o the anes fearin him. E needy will eat and will be fillt up, and the anes seekin him will praise e Maister, and their hearts will live into e time o all time. All the anes at the eends o the earth will mind and will turn to e Maister, and all e families o e nations will dee obeisance afore him. For o e Maister is e kingdom, and he is Maister o all e nations. All e hearty o the earth et and deed obeisance. All the anes gaun doon into the earth fell doon afore him. And my sentient being lives for him, and my seed will serve to him. E generation coming will be annoonced to e Maister, and they will annoonce his richteousness to a folk being born, fa e Maister made. And now we'll begin our reading of Paul's first letter to Timothy. E first scrievin o Paul to Timothy. Chapter 1. Fae Paul, despatched envoy o Jesus e Anintit Een, by e command o Almichty wir Saviour, and Jesus e Anintit Een, wir hope, to Timothy, my ain loon i the faith. Favour, mercy, and peace be wi ye, fae Almichty wir Faither, and Jesus e Anintit Een wir Maister. Fan I wis settin oot for Macedonia, I gart ye bide at Ephesus. I wintit ye to dee this, sae at ye wid gar certain chiels nae preach a false doctrine, and bid them haud fae speakin o tales aboot bogles, and reddin up their kith and kin, at jist gars folk speir mair trock, raither nor fessin them till e faith. I'm garrin ye dee this to reese oot amo them e love at comes fae a pure hairt, and a clear conscience, and a strict faith. Some folk seem to hae turnt awa fae this, and tint themsels in eenless bletherin. They're seekin to be dominies o Almichty's law, but they dinna understand their ain words, let aleen e things they're layin aff aboot. We ken fine there's naething adee wi e law gin it's eesed e richt gate. But ye maun mind e law's nae made for gweed livin folk, but for e cyaard and e creeminal, the unlike Almichty and the ill-deein, e coorse and e half-hung-tee, for them fa dee awa wi their ain faither and their ain mither, for them fa murther, for e hoormongers, e perverts, e kidnappers, them fa tell lees and perjure themsels. In fac, agin onybody at conters e halesome word o e gweed send o e blessed Almichty, lippent to me. I'm thankful to Jesus e Anintit Een, wir Maister, fa's learnt me aa at I ken, at he thocht sae muckle o me to mak me his meenister. Haud awa fae e fac at I eesed to spik ill o him, and tyrannised and miscaad him. But he wis merciful to me, cause at that time I didna hae ony faith, and didna ken fit I wis spikkin aboot. And wir Maister poored oot his mercy on me, giein me tremendous faith in him, and love for him. It's a true sayin, at maun be accepted and believed, at the Anintit Een Jesus cam intil e warl to save the ill-deein. An I ken I'm e warst o aa. But I wis shewn mercy, sae at throwe me ye micht see the extent o e Anintit Een's long-sufferin, as an example to them at come ahin me, an believe in him, an in everlastin life. Sae to e King o aa time, him at will niver dee, him at we canna see, the ae Almichty, be honour an esteem for iver an iver. Sae be it. Is command I gie ye, Timothy, ma loon, in line wi e prophecies telt aboot ye afore, fan I first cam to ken ye. Spik oot an fecht e gweed fecht, haudin faith an a gweed conscience. Some chiels hiv putten awa their conscience, an their faith is like a boatie foonert on e rocks. Hymenaeus an Sandy are at kind o chiels. I've hannit them ower to a deil, sae they micht learn nae to spik ill o Almichty. Chapter 2. Noo, foremaist o aa, I wid at ye seek gweed for aa fowk, an pray for them, mak intercessions an offer thanks, for kings an aa rulers, sae at we micht hae a quaet an peaceful life wi a gweed sense o Almichty, an ken foo to ack a richt gate, in a sicht o Almichty wir Saviour. There's nae doot at this is a richt thing to pray for. He's seekin at aabody should be savit an come to tak wi a trowth. Cause there's jist the ae Almichty, an the ae chiel at fesses man tae Almichty, Jesus the Anintit Een, himsel a man at gied up his life for hiz aa, preevin at ae time fit he wis till hiz. An that's a wye I wis appintit a meenister an a despatched envoy. I dinna spik a word o a lee, to proclaim a message o faith an trowth till a Gentiles. Sae I'm seekin at chiels, farivver they micht be, haud up their hans an pray wioot anger nor doots. I the same wye, a weemen fowk should be douce in the claes at they wear, an should conduct themsels in a quaet kind o wye, an ack a richt gate, nae wi fancy hairdos, nor wi gowd bangles, nor pearls, nor expensive frocks, but wi gweed livin wyes, like aa gweed boorach gang quines. A woman maun learn to hearken tae fit's said, wioot spikkin an mindin her place. But I winna lat a woman teach nor haud authority ower men, but to sit quaet an hearken. Ye see, Adam cam foremaist an syne Eve. It wisna Adam at wis teen in, but Eve at fell into ill wyes. Hoosomiver, a woman will be savit by haein bairnies, gin she hauds till a life o faith, an love, an pureness, an keeps in aboot. Chapter 3. Is is a true sayin, gin a chiel seek to be a leader i the boorach accordins, he seeks to dee gweed wark. A leader i the boorach accordins, syne, maun be wioot faut, hae bit the ae wife, an be sober, behave himsel, gie aabody a welcome, an be a gweed dominie. He maunna drink ower muckle, nor strick anither chiel. He maunna hae a likin for siller, but maun be lang-sufferin, haud his nivvies till himsel, an nae be jealous o fit a tither chiel his. He maun hae a gweed set-oot in his ain hoose, wi weel-behaved bairns at lippen till him. Cause gin a chiel canna look efter his ain hoose a richt gate, fitna wye will he be able tae look efter a hoose o Almichty? He maunna be a new lad till a faith, lest he be ower prood, an faa a same road as a deil. An mair nor at, he maun be thocht weel o by them at are nae o oor boorach accordins, sae at he winna be thocht ill o, an faa intil a snare o a deil. Boorach accordin officials tee maun be serious, caa a spade a spade, haud aff a drink an maunna hae a likin for siller. They maun haud a faith wi a clear conscience. Lat them hae a try oot first o aa, an syne tak up a job o deacon, gin they hiv nae faults. Their wives maun be serious tee, haud aff miscaain fowk, haud aff a drink, an be faithfu in aa they dee. Boorach accordin officials maun jist hae the ae wife, an tak gweed tent o their bairns, an their hooses tee. A boorach accordin officials at dee their wark weel will win a gweed stannin, an a richt tae spik oot o them in a maitters o a Christian faith. I'm writin this till ye, hopin tae be wi ye or lang. But gin I'm hinnert, ye'll ken aa aboot foo tae conduct yersels i the hoose o Almichty, a boorach accordins o a livin Almichty, a pillar an foon o a trowth. Naebody can deny is religion o oors is a muckle ferlie, reestin aa it dis on a chiel fa shewed himsel as a human bein, an met in at wye aa at wis socht o him be a Speerit, in a sicht o sins. He wis preached amo aa nations, believed in throwe aa a warl, an wis fessen back up tae a stem. Chapter 4. Noo a Speerit's tell us weel, at i the hinnereyn some fowk will weer awa fae faith, an lat themsels be teen in speeritually be a learnin o a deil, a kind o learnin doled oot be chiels fa're leein hypocrites, fas conscience is deid, as gin it hid been brannit wi a het airn. Sic chiels forbid ye tae marry, an tell ye nae tae ett mait, a verra things at Almichty made tae be accepted wi thankfu herts be them fa believe an ken a true wird. Aathing at Almichty made is gweed. We maun be thankfu for it, an nae refeese tae hae onything tae dee wi it. It's made pure be a wird o Almichty, an be prayer. Gin ye fess this tae mind amo yer boorach accordin fowk, ye'll be a gweed meenister o Jesus e Anintit Een, fessin up i the wirds o faith, an e soun learnin ye've come throwe. But haud clear o gypit aul wives' tales. Keep yersel strict in e wyes o Almichty. Exercisin e body dis little gweed, but exercisin yer mind in e spirit profits ye aa wyes, giein e promise o a life eenoo, an a life tae come. At's nae a word o lee, tae be accepted an believed. We strive an chaave because we trust in the livin Almichty, as Saviour o aa men, an specially o them fa believe. Tell aa an learn aa aboot this. Dinna lat fowk look doon on ye cause ye're jist a birkie, but be an example o them fa believe, in fit ye say, an e wye ye behave, in yer love, in yer faith, an in yer purity. Till siccan a time as I come amo ye, pey attention till yer readin, an yer preachin, an yer learnin. Dinna neglect a fack at ye got a gift o proclaimin Almichty's word, fan the elders laid their hands on ye. Think o it. Gie aa yer attention tae sic things, sae fowk can see foo weel ye're comin on. Watch yersel, an watch fit ye're learnin fowk. Keep up a gweed wark, cause at's a wye ye'll save yersel, an them fa hear fit ye're sayin. Chapter 5. Dinna spik in a coorse wye tae ony elder i yer boorach accordins, but appeal till him as gin ye were his faither. Treat yer young loons like yer brithers, an a weemen fowk like a mither, an a young quines like yer sisters, an nae mair nor at. Show respect for a weeda weemen, aa their leen i the warl. But gin a weeda wumman his bairns or nephews, it's up tae them i the first gate tae shew their true religion i their ain hames, be giein back till their ain fowk fit they gied tae them. At's fit's gweed an acceptable tae Almichty. But the weeda wumman at his naebody o her ain sets aa her hope in Almichty, an she'll pray till him, day an nicht. But the merry weeda is as gweed as deid. Gie fowk is instruction, sae neen mith be at faut. Gin ony chiel disna look efter his ain fowk, specially them o his ain faimily, he denies a faith, an's nae better nor a heathen. Ony weedas on yer boorach accordins roll should be at least 60 year aul, an hid nae mair nor the ae man, an maun be weel kent for leadin a marless life. Speir at her gin she brocht up ony bairns, gin she's teen in a fremd, gin she's washen the feet o ither boorach o cording fowk, gin she's lookit efter them at's nae weel, in a wird, whether she's deen aa she can tae dee gweed. Dinna pit the younger weedas on yer roll. Come time they'll be drawn awa fae Anintit Een, fan their passions gar them seek oot anither man, an sae brak a promise they've gien till him. An fit's mair, they'll wander aboot fae hoose tae hoose, an turn sweer, in fac worse nor sweer, gettin intae aa kind o tittle tattle an gossip, spikkin sic things as are better nae said. I think it wid be better gin a younger weedas were tae marry again, hae geets, an rin their ain hooses sae at wir faes hiv nae chunce tae spik ill o us. Cause some hiv already teen a wrang gait, an played intil a hans o a deil. Gin a Christian man or wumman his a weeda in the faimily, they maun dee aa they can tae look efter her, an nae expect the boorach o cordings tae tak her on. Sae a boorach o cordings can turn its han tae them at hiv nae faimily. Elders at cairry oot their duties weel should be respected an gien double wages, specially them at preach a wird. Mind fit the Scriptur says, "Dinna muzzle a beast at threshes a corn," an workers maun be gien their wages. Dinna hearken tae ony accusations conter an elder, unless it be spoken till bi twa or three witnesses. Bit them at div dee ill, ye maun sort oot afore a lave, as a warnin tae them aa. Afore Almichty, an a Maister Jesus a Anintit Een, an a pure sens, I wid caa on ye tae fa sic orders, wi'oot giein ony favour till ae chiel ower anither. Dinna be ower hasty in makkin ony chiel an elder. Haud awa fae ither fowk's ill deeins. Keep yersel i the strict an narra. Dinna jist drink watter, bit try a suppie wine tae settle yer stomach, seein ye're nae sae weel eenoo. Some fowk's ill deeins are as clear as day, gaun afore them till their jeedgment, bit some fowk's ill deeins are nae seen till efter a fac. A same wye gweed livin wyes mith be plainly seen, an even though they canna, they canna aye be hodden. Chapter 6. Christian slaves maun shew respect till their maisters. Sae naebody will speak ill o wir Almichty. Chapter 6. Christian slaves maun shew respect till their maisters. Sae naebody will speak ill o wir Almichty nor his learnin. Slaves fa hiv Christian maisters maunna despise them, cause they're their Christian brithers. Bit raither they maun serve their maisters aa the mair, cause them fa gain fae their service are a believers fa they loo. At fit ye maun learn fowk an preach. Gin ony chiel learns fowk onything conter till at, an winna turn his mind tae a richt wirds o wir Maister Jesus a Anintit Een, an tae a gweed religious learnin, he's jist puffed up wi his ain bigsiness, an is nae mair nor a feel. He's teen up wi arguin aboot wirds, things at lead tae naethin bit jealousy, strife, miscaain fowk, thinkin ill o ithers, an aye fechtin wi fowk at canna think straicht an dinna ken fit's a trowth. A kind o fowk fa think they can mak profit oot o releegion. Hae naethin tae dee wi siclike fowk. Of coorse, ye can mak profit oot o releegion gin ye're happy wi yer lot. We were fessen intil this warl wi naethin, an we'll cairry naethin oot o it. Gin ye hiv mait on the table, an the sark on yer back, think yersel fortunate, or fortnate. Bit gin ye hanker efter siller, ye'll be snared bi temptation, an set yersel up tae fa intae aa kind o feel an hairmfu desires, at'll haul ye doon tae ruination an crockaneetion. A looin o siller is a reet o aa ill. Some chiels, rinnin efter it, hiv tint a faith, an hiv probit themsels wi mony sorrows. Bit you, a man o Almichty, haud weel oot aboot fae sic things. Set yer sichts on richteousness, bein like Almichty, faith, love, patience, an douceness. Fecht the gweed fecht o faith. Lay haud o the everlastin life, at ye've been cried till, an tae fit ye've professed as yer wird afore mony witnesses. A chairge ye, i the sicht o Almichty, fa gies his life, an afore Jesus e Anintit Een, fa wisna feart tae spik oot the truth afore Pontius Pilate. Dee fit ye've been telt, wi'oot reproach nor faut, till e day at wir Maister Jesus e Anintit Een comes amo is. He'll appear in Almichty's ain gweed time. Almichty, e blissed an ae ruler, e King o kings, Maister o maisters, the only een at's immortal, dwallin in a licht at nae chiel maun gang near han. Him at nae mortal ee his ever seen, nor can see. Tae him be aa the honour an pooer for aye. Sae be it. Tell them at are weel aff in this warl nae tae be ower prood, nor pit their faith in siller at mith be here ae day an awa e morn, bit pit their faith in e livin Almichty, fa gies is aa e walth we can enjoy. Tell them tae dee gweed, an tae grow weel aff throwe deein fit's richt, aye ready tae gie tae ithers an share wi aa. At wye they'll lay doon for themsels a gweed foon for a time tae come, at they mith lay haud o everlastin life. Timothy, ma loon, look efter fit's been entrusted till your care. Haud awa fae fool spik, an feel gabbin, at some fowk caa knowledge. Some hiv gane doon at road, an hiv tint their faith. Mercy be wi ye. Sae be it. That concludes Paul's first letter to Timothy. We'll follow with Paul's second letter to Timothy. A second scrievin o Paul tae Timothy. Chapter 1. Fae Paul, despatched envoy o Jesus e Anintit Een, by e will o Almichty, accordin tae e promise o life at's in Jesus e Anintit Een, tae Timothy, ma ain dear loonie, favour, mercy, an peace fae Almichty e Faither, an Jesus e Anintit Een wir Maister. I thank e Almichty o ma forebears, fa I serve wi a clear conscience, fan I mak mention o ye in ma prayers, ilka day an ilka nicht, mangin as I am tae see ye. I mind on yer tears fan I left ye, an I'd be affa gled tae be wi ye again. I mind on yer aefu faith, at first cam aboot in yer grandmither, Lois, an yer mither Eunice. Aye, an ye hiv it tee. I wid gar ye mind tae steer intae lowe, e gift o Almichty, at I gaed ye fan I laid ma hans on ye. Cause e speerit at Almichty his gien is disna mak is feart, bit gies is pooer, an love, in a soun mind. Dinna be affrontit syne, o bearin witness till e Maister, nor o me his jile bird. Accept aa e trachle at faithfulness till e gweed sen fesses till ye, throwe e strength at Almichty gies ye. He's rescued is, an caad is till a life o pureness, nae for fit we've deen, but for his ain deeins. He gied is tae's throwe Jesus e Anintit Een, fae afore e beginnin o time, but noo, seen be his, throwe the appearance o wir Saviour Jesus e Anintit Een amo is. E Anintit Een his deen awa wi death, an noo, throwe e gweed send, he's brocht life an immortality tae licht. It's tae iss gweed send A've been appintit e preacher, an despatched envoy, e dominie, an it's cause o sic things A'm sufferin. But A'm nae e least bit affrontit. Ye see, A ken fa A've putten ma trust in, an A'm persuaded at e wark he's gart ma dee will be safe in his hans till at great day. Haud fast tae fit A learnt ye, e soun learnin, gaed till ye in faith an love o Jesus e Anintit Een. Look efter e gweed things at hiv been gien till ye, be e pure Speerit fa dwalls in o ye. As ye ken, aa e fowk in Asia hiv turnt agin ma, Phygellus an Hermogenes amo them. Mith e Maister hae mercy on e hoose o Onesiphorus, cause he aften made me cheery, an wis neen affrontit at A wis i the jile. But fan he wis in Rome, he socht ma oot, nae wi'oot a chave, an fan ma. Mith e Maister gie him his mercy on at day. Ye ken tee foo muckle he did for ma at Ephesus. Chapter 2. Sae, ma loon, hae strength in e mercy at's in Jesus e Anintit Een. Aathing at ye've heard ma say afore mony witnesses, tell tae faithful fowk, sae at they tee mith tell ither fowk. Ye'll hae e sair fecht as e gweed sodger o Jesus e Anintit Een. E sodger on active service disna concern himsel wi business maitters, or he winna please his sergeant. An gin a chiel enters a race, he winna tak a prize gin he disna stick till e rowels. A fairmer at works e grun maun be e foremaist tae ett e crop. Think aboot fit A'm sayin, an e Maister will gie ye tae unnerstan aa fit A'm meanin. Mind on iss, at Jesus e Anintit Een, o e line o David, wis reesed fae e deid, accordin tae ma gweed send. An in preachin iss, A'm sair come at, bun up in a jile, like a creeminal. But e wird o Almichty's nae bun up. But A can pit up wi at for e sake o them at Almichty's caain till him, sae they mith win e salvation o Jesus e Anintit Een, wi its everlastin esteem. Iss is nae e wird o e lee. Gin we've deet wi him, syne we'll live wi him. Gin we've suffert wi him, syne we'll reign wi him. Gin we deny him, he'll deny us. But still an on, gin we are faithless, he'll aye bide faithful. He canna deny his ain naiter. Mind aa yer fowkies o iss. Tell them afore Almichty nae tae strive ower wirds for nae gweed but e connachin o them fa's hearkenin. Dee yer best tae win Almichty's full appreeval. A worker at niver needs tae be affrontit, fa kens foo tae spik e wird o trowth tae best advantage. Haud awa fae teem wirds an warldly claik. Siclike will jist mak ye aa e mair unlike Almichty. Siccan learnin is like a canker ettin awa at yer flesh. At's e kind o thing at Hymenaeus an Philetus are deein. They've wannert awa fae e trowth, an are sayin e resurrection's deen an by wi, an sae they're drawin some awa fae e faith. Neen the less, e foon o Almichty stands sure wi his twafull inscription. E Maister kens them at belang tae him, an aa them fa they belang till e Maister maun turn awa fae ill deein. In a big hoose there's nae jist gowd an silver cups, bit widden an earthenware tee. E gweed eens are for best, an the chape eens are ilka day eesin. Gin a chiel syne wash himsel clean o aa ill, he'll be a caup for best, o gweed eese till a Maister, an ready for ony gweed wark. Haud awa fae a passions o youthheid, an strive for fit's richt, faith, love, an peace alang wi them fa truly comes tae Almichty. Haud awa fae feel claik, kennin it dis naethin bit gar fowk strive wi een anither. Bit the servant o Almichty maunna strive. He maun be kindly tae aa an a gweed lang-sufferin dominie, pittin richt in a gentle kind o wye them fa conter fit he's sayin. He maun mind at Almichty mith gie them a different ootlook, an that they mith come tae tak wi a trowth, an that they mith come till their senses, an come oot o a snare o a deil, for they've been teen an held bi his will. Chapter 3. But ye maun ken tee, at in the hinnereyn o a warl there will be mony tribbles. Fowk will be aa oot for themsels, greedy, aye blawin, prood, spikkin ill o Almichty, haein nae respect for their mither an faither, haein thanks for naebody, an coorse tee. They'll care for naebody, be din-raisin, spik ill o fowk, be cyaardit, forcy, an hae nae time for gweed-livin fowk. They'll begeck aa, be reckless, wi swalt heids, looin pleasure mair nor they loo Almichty. They'll seem like Almichty eneuch, but they'll reject like Almichty pooer. Keep clear o sic fowk. They're a kind o fowk at crawl intae yer hoose an tak in a feel wife fa his a birn o guilt on her shoothers, an is led on bi aa kind o desires. Ye ken, a kind o woman at's aye tryin tae learn but niver wins throwe till a trowth. Sic chiels are as muckle a faes o a trowth as Jannes an Jambres were tae Moses. Their heids are full o dirt. They've nae inclination o a faith. But they winna get verra far. Their feelness will seen be fun oot, jist like a tither twa chiels. But ye ken fit I've been learnin ye, an foo I've conduckit masel. Fit I'm tryin tae dee an ma faith are nae stranger tae you. Ye ken fit I've come throwe, ma love an ma lang-sufferin wi ma chaave at Antioch, at Iconium, an at Lystra. Oh, fit I hid tae pit up wi! But the Maister his fessen ma saftly throwe them aa. Aye, aa them at live a gweed life in Jesus winna hae their sorrows tae seek. Cyaards an ill-deein fowk will get waur an waur, takkin fowk in an bein teen in themsels. But keep gaun wi fit ye've learnt, an fit ye ken is true. Mind on a kind o fowk fa learnt ye, an at fae a time ye wis bairn, ye kent the word o a Scriptures, at can open yer mind till a salvation at comes throwe believin in Jesus a Anointit Een. Aa Scripture is inspired by Almichty, an is eesefu for learnin a faith, an correction fit's wrang, an for pintin fowk a richt gate, sae at a man o Almichty mith be perfect, riggit oot tae dee aa gweed wark. Chapter 4. I wid seek o ye syne afore Almichty an wir Maister Jesus a Anointit Een, fa's comin tae pooer will jeedge a livin an the deid. Preach a word. Haud at it, fither it be in sizzon or oot o sizzon. Convince, correck, heartenin, an be maist lang-sufferin in yer learnin. Cause a time is comin fan fowk winna hearken till soun learnin. They'll seek things tae kittle up their lugs wi fit they wint tae hear. They'll turn their lugs awa fae a trowth, an will tak up wi clashmaclavers. Bit ye maun keep a look oot in aa things. Pit up wi a sair chaave. Gyang aboot preachin an dee yer hale duty as a servant o Almichty. As for me, e hinmaist draps o life are bein poored oot for Almichty. Ma eyn is near at han. I've fochten a gweed fecht, run e coorse I wis set, an kept e faith. Fit's afore ma is a croon o richteousness, at Almichty, e true jeedge, will gie on at day. An nae jist tae me, bit tae aa them fa hiv set their herts on him appearin. Dee yer best tae come an see ma as soon as ye can. Demas is sae teen up wi iss present warl, at he's forsaken ma an is awa tae Thessalonica. Crescens is awa tae Galatia, an Titus tae Dalmatia. Luke's e only een wi ma. I've sent Tychicus awa tae Ephesus. Fan ye come, fess ma cotie at I left wi Carpus in Troas, an fess ma beuks tee, specially e eens made oot o pairchment. Sandy e coppersmith wis gey sair on ma. Mith e Maister reward him for his deeins. Keep an eye on him yersel, cause he argy-bargied some forcey wi aathin I said. Naebody steed up for ma e first time roon. They aa took tae their heels. Mith Almichty forgie them. Neen the less, e Maister steed wi ma, an gied ma e strength tae proclaim his message, or send, at aa Gentiles mith hear. An I wis rescued fae e moo o e lion. I'm seer e Maister will rescue ma fae aa ill an keep ma fae hairm till I win till his heavenly kingdom. Esteem tae him for iver an iver. Mind me tae Prisca an Aquila, an Onesiphorus an his family. Erastus bade on in Corinth, an I left Trophimus nae verra weel in Miletus. Dee yer best tae get here afore winter sets in. Eubulus wis speirin for ye, an sae wis Pudens, Linus, Claudia, an aa e lave. E Maister Jesus e Anointit Een be wi yer spirit. Mercy be wi ye. Sae be it. And that concludes Paul's two letters to Timothy. Until next time, be encouraged, be of good cheer, and endure till the end.